Ebo jakha dakhna linglai ginaba. Jing laga mala giri thikhabo. Ekhe ning go. Bithal masi, masi, masi giri sini linglai ma, ekhe ning. Ekhe linglai ma dakhna. तो गाइस, हम लोग कल पिकनिक जाने के लिए पूरा मांस बना रहे हैं। कल Happy New Year में पूरा हम लोग एंजॉय करने जा रहे हैं। तो गाइस, मेरा वीडियो को एंड तक बने रहना। Ai Dimasarao, dali video ekhe libi thaoya, libi khade jing bo sama se. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम जा रहे हैं मरसो कोलफिल। तो फिलहाल हम लोग सोचा था बड़ा इतना एंजॉय नहीं होगा, क्योंकि सब लोग अपना भाई बहन जैसे हैं। तो गाइस, पूरा मैं ऊपर से लेके नीचे तक रेडी हो गया है वहाँ जाने के लिए। Maro haskini samla dong thamre, bijing bijing staff aro uthu. Ani hang pangduji ningke amjauma. Ani hang. अभी हम लोग बाजार से थोड़ा शॉपिंग कर लिया है और अभी जा रहे हैं। गर्ल्स, थोड़ा सा एंजॉय करने वाला है, इतना एंजॉय भी नहीं होगा। तो दोस्त लोग, अभी हम लोग पूरा पहुंच गया जगह में और सामान निकालना पड़ेगा। Era lim masal juda. Odehe, malairao phairao tu hosigini la, staff aro bijing bijing na. Mamai, hari lim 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 ko bukhila. Hai, hai, eres bang lo ko. Eres bang lo ko. Era jaga de mokong khapung ila bu ko. Era jaga de ili bu ko. Ibu jaga de ko. Piring ina ba. Jangkhong smoke ina ba, ibu jangkhong. Yo, ande jangkhong saban hamya ko. Hoi. मैंने अपना बेबी डुकाटी से आऊंगा शाम को तुझे लेने, मेरा फेवरेट वाला पास्ता बना के रखना। बेबी बैठ चिपक के आजा मेरी। Jing mlarao, jing mlarao, jing mlarao. Mlarao bangbe. Ar jing la mlarao bangya. Thikhabo jing bo sasa la jing bo enjoy jala dang. Gibang gidi gidi enjoy jala thikhabo. Jing bo enjoy jala dang. Thikhala jing duha. Jile masala. Odehe jing baola gidi gidi baolaba mu, miyung la jing baolaba mu. Thikhabo sophaiba saya la daurang lai dia ha. Miyung jiba bo daurang di mai jiba suli jaha. Odehe, mesra mong soma jara mong soma vlog hako, ai, jikama ha jinde. Kribo jan ni sipung gajase, bubi bando jing jine phaile baira ha. Odehe, malai ni dari krip ni abu jiyas tung aja dekho. Ang jine rakho sang kami tung ar giri ba. Ko buje mokong. Harba harba khujang lai dei, jing bo sajang bang. Duha de mai jima kha. Miyasarao bang sungi, miyasarao sungya ba khe. Dini se jiphaiba. Era la khoro, era la grao thaoro na bede he. Ibu jaga jiphaiba thaoro grao la. Ai. Nule jiga hana jama. Miyasarao sungya ba khe. Omong so se jiphaiba. Gomang khaman ba gibri khosok khlai dong de, chini. Thujokha hem chini, yao khe narla. A few moments later. अरे, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। Thikhala ang la baola jabangba, odebani gabang 1 tarik thaosisi jima bo thaoyakha, thaoya thikhabo, jiba de blai langkha, hami ning guba la gulangkha, eran phrangla. Odehe ang dinini video khe ang era ding samladu, odehe phir phaiphinyaba video ha ani sina ar hamdao da ang video ar phunu nangkho. Odehe jing baileba khe khaja sisi nudada nisi hamjaodu thikhade, yaosi majang, yaosi giding yaojang thikhabo, yaodang yaojang thikhabo, like masi thak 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 ri ha, odehe channel ha gadang gadang phera dong thikhade, channel khebo subscribe khlai. Bye bye.